Saya sudah bahagia sama orang lain. Oh my God. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang belum kenal, kenalkan, nama aku Kanjeng Rahman Pribadi. Tapi aku tidak bisa menggandakan uang, ya. Aku juga tidak bisa menggandakan hati. Yang aku bisa hanyalah setia sama Amel sampai mati. Sudah, sudah, sudah. Tidak, bercanda, bercanda. Perkenalkan, nama aku Rahman Hijrah, biasa dipanggil Rahman. Sekarang ini aku udah kerja di sebuah perusahaan digital printing, dan aku juga sambil kuliah di Sekolah Tinggi Agama Islam An-Nadwah Kuala Tungkal. Jadi kayak gini lah, kalau kita kuliah sambil kerja itu susah, susah ngatur waktunya. Jadi aku balik kerja langsung pergi kuliah. Itu aku sempet lambat kalau kuliah. Jadi dosen aku ini marah-marah aja. "Man, kau ini apa? Terlambat terus, coba lah datang cepat." Terus ada kawan aku yang baik, dia bilang, "Bu, wajar lah, Bu. Dia tuh kerja sambil kuliah. Jadi kalau terlambat, wajar lah." Ibunya bilang, "Itulah masalahnya, Man. Kau ini lebih milih kuliah apa kerja?" "Bu, maaf lah, Bu. Aku nih lebih milih Ibu." Terus ibunya malah bilang, "Oi, Anda jangan kurang ajar. Ibu ini udah punya suami. Ibu sudah ada yang memiliki." "Bu, saya tahu, Bu, saya tahu." "Tahu apa kamu?" "Saya tahu, Bu, cinta itu nggak harus memiliki." Ini ulang tahun Stand Up Comedy Tungkal yang ketiga, ya. Boleh kita tepuk tangan dulu buat Stand Up Comedy Tungkal. Jadi ya, zaman sekarang itu orang kalau pacaran bentar-bentar putus, baru semalam jadian, besoknya putus. Terus gegara apa? Gegara Pokemon, gegara main COC, gegara main game. Itu karena cowoknya asik main game deh gitu, nah. Coba lah ya, game itu dimanfaatkan untuk keharmonisan hubungan kalian. Jadi kalau malam minggu tuh jalan sambil cari Pokemon, kan enak tuh, kan asik. Ke Ancol cari Pokemon jalan-jalan, ke WFC cari Pokemon sama-sama, sampai ke SMP 3 yang gelap sana tuh cari Pokemon sama-sama. Ada Satpol PP datang aja, "Woi, kau apa di situ, Man?" "Maaf Pak, aku cuma cari Pokemon." "Oh, sama lah." Dan juga ya, anak zaman sekarang itu ya, bukan sekedar anak SMA, anak SMP yang tahu pacaran. Anak SD sekarang sudah pade pacaran. Iya, anak SD sudah pade pacaran. Bayangkanlah kalau budak tuh pacaran ya, kalau lagi kelahi, ceweknya marah ke cowoknya karena cowoknya egois nian. Jadi ceweknya bilang, "Papi, Papi, kamu ini kenapa sih mau menang sendiri? Dasar nggak dewasa." Ya, ceweknya bilang, "Ya emang, aku emang belum dewasa, aku masih SD, kelas 2. Kalau mau pacaran sama yang dewasa, kau pacaran aja sama om-om." Kayak Om Ipan ya. Udah dewasanya aja, bukan dewasa lagi, tua nian. Dan juga kalau pacaran sama om tuh, bulunya lebat. Bulu dadanya lebat. Apalagi tuh, bulu keteknya. Kenapa bulu keteknya? Bau. Jadi cewek ini bilang sama cowoknya, "Jadi kamu nggak mau ya pacaran yang dewasa?" "Sayang, untuk apa aku berpura-pura dewasa kalau sifat kanak-kanakan aku bisa membuat kamu bahagia?" Tepuk tangan dulu. Aku tuh dari tadi tuh pengen makan kuenya. Apa ya? Perdana ya. Dan juga aku nih ikut stand up comedy kali baru kemarin. Tapi kemarin, kemarin, kemarin lagi. Udah agak-agak lama lah kan. Jadi waktu aku stand up tuh aku ada pengalaman ya. Aku lagi stand up comedy di kedai CB, lagi stand up comedy, lagi enak-enaknya stand up comedy. Tuh, kebiasaan mati lampu. Lagi enak-enak stand up comedy, mati lampu. Sabar aku nunggu kan, sabar aku, sabar aku nunggu kepastian. Sabar aku nunggu kan, sejam kemudian, dak hidup juga. 2 jam, dak hidup juga. 2 jam setengah baru lampu hidup. Senang lah kan, aku ambil mic, aku stand up lagi. "Assalamualaikum." Belum sempat aku salam, ada yang memekik dari belakang. "Woi, enak jangan stand up, kagek mati lampu lagi." Sakit. Kesal aku kan, aku bilang lah, "Woi, gilenye kau." Dan juga waktu SMA, waktu SMK, aku pernah kerja di sebuah kedai di Tungkal, namanya Kedai Kito. Kedai Kita, namanya Kedai Kita. Jadi aku di situ menjadi seorang pelayan, pelayan yang baik, rajin, dan suka nyampai. Endak. Aku di situ menjadi pelayan yang baik, rajin. Jadi kalau ada pelanggan datang, aku layani dengan sopan kan. Ada pelanggan datang nih. "Misi Bang, mau pesan apa Bang?" Orang Tungkal ini sebenarnya bilang, "Endak ada lah." "Bang, mau pesan apa Bang?" "Endak ada lah." "Lah jadi ngapa Bang ke sini Bang?" "Endak ada lah." "Bang, enak Bang, balik Bang." Gilenye kau.